Сэсэг ногоо надхуулһан сэлгеэ сагаан Түгнэмни, холо ойрош ябахадам, ходол минии һанаандам. Энхэ амгалан зүлгыхэн, энхэргэн даа дулаахан, элдин хонгор Түгнэмни, эхэ оронойм хубинши. Галаа хуухын дүүрэн дуудаад, аяар холоогоо ерээб шамда. Анхан түрээһэн талам шэнээр аршаан зүүршэжэ, эмбэ эмжэгэнэ. Дүүтэйхэ, сүтэйхэ тон тонюута. Зүрхэнэй мохин, зүүдэнэй мэхи, дүүлин буряадэм тон тонюута. Здравствуйте, меня зовут Дарина Сангаева. Я экскурсовод литературного музея «Жизнь и творчество народного поэта и земляка Гунга Гомбоевича Чимитова». Я являюсь внучатой племянницей поэта и с любовью говорю, что на первом стенде «Уран зохёолшын уг гарбал» есть имя моего прапрадедушки, прабабушки, бабушки и моего отца. Этот музей был открыт в 1995 году по инициативе учителей и учащихся. Этот портрет нарисовал учитель рисования и черчения Ширипов Жамин Цыдыпович. Этот рабочий стол Гунга Гомбоевича Чимитова. Он подарил нам его к открытию музея. Здесь вы видите его портфель, шахматы, очки и его костюм. Байса хабсагай үндэртэ, Баян Улаанайнгаа оройдо уйдхар гунигаа тараажа, удаан һууһам һанагдаа. Тэршээ дошхон наһанайм тэрэ холын уршагууд сээжэ зүрхым бажуужа, сээрлэхүүлһээр үнинэй даа. Хүнэй наһан богонил даа. Хэды тиимэ богонишье һаа, мууе һанаха, хэхэдэ, мундуурхахада хүрэхэл даа. Һайн, 62 жэл һуугаабди. Эндэл нэгэ шангаар намда дуугаржа үзөөгүй даа. Тиимэ би багадаа зобоон хадамни бурхан иимэ хүн эльгээгээ юм гү даа гэжэ һанадагби. Ехэ сэгдэн мадил хүн байгаа. Сэбэрлэг гэхэ. Сэбэрлэг гэдэг байгаа. Хэжбэр ондоо нэрэ яадаггүй һэн. Бусдаа илгаржа, зохид нэгэ хүсэхэдөө хүсэхэ, үлүү гарахагүй. Тиигээд хэлэһэн үгэдөө хүрэхэ, сэхэ, найдамтай нэгэ хүн лэ ябадаг байгаа. Би 46 ондо радиодо машинисткаар ороод хүдэлжэ байгааб. Тиигээд тэндэ хүдэлжэ байхадамни Гунга театральна училищида һурадаг байгаад, ерэжэ, дикторэй орондо үдэшэ үглөөниинь радиогоор уншадаг байгаа. Хориодтой ябааб. Хориодтой ябааб, Гунга намһаа таба аха. 24 оной. Мүнөө нүхэд лэ ябаал даа, тиигээд лэ ой гүрэнэйхи шүлэг юумэ уншаха дуратай, шагнаха хүндэл уншажал үгэхэ. Сугтаа хүдэлдэг хадаа яахабши даа, дуратай, дурашье үгы, шагнахаш даа. Эрдэни мүнхэ наранһаа эршэ гэрэл абаһандал, энхэргэн шинии хандалгаһаа эршэ хүсэ оронолби. Үдэр бүри намайгаа үгэ хэрэгээр баяжуулнаш, сээжын муухайе мартуулжа, сэдьхэлыем баян. Намда зорюулһан шэнги юм. Байна даа. Бурханай шэхэр амталха буянтай хүн байһанаа одоол эндэ мэдэржэ, омог дорюун ябаналби. Иимэ дүүгээ хүнби. Барширдаг сразу. Хамагай дунда таараад ябаа һаа, хани нүхэрэйм халуун альган сэхэ сэбэр зам дээрэш гэжэ сэгнэдэг, дэмжэдэг. Энэнь һайхан. Харгыһаа гэнтэ хадуурха болоо һаам, хани нүхэрэйм халуун альган зам дээрэмни гаргаха гэжэ заладаг, үргэдэг. Энэнь һайхан. Түрүү юумэшье хээгүйбди даа. Тиихэдэ юун, түрүү юумэ балай хэдэгшье байгаагүйбди даа. Ну да, 52 ондол тэрэ уже ой гүрэнэй бүхөөр нүхэсөөд лэ, үе үедээ дуратай байһанаа ойлголсоод лэ, Москва ошоод лэ, бэшэг, бэшэг, ерээш даа, ерээш даа, намайгаа гэхэ. Тиигээд лэ би тэрэ 52 ондо, уже 2-дохи курста байхадань лэ би эндэ ажалһаа гаража ошооб даа. Тиигээд лэ хоёр басагаднай Москвада түрөө. Гунга 5 жэл һураа, 3 жэл хахадынь би сула Москвада байгаабди. Үшөө Гунга эжыгээ абаашаа, эсэгынгээ дүү хүгшэниие абаашахые, абга хээтэйгээ абаашаа. Ой гүрэнэйхи һайн хүн байгаа. Эжыгээ одоо бурхан шэнгеэр һанадаг байгаа юм шэ даа, эжыгээ, эжымнай. 54 ондо ерэхэдээл Хушуун-Үзүүр тэрэ үхибүүтэй, үшөө гэдэһэн соо бии болонхой, тиимэ зон нютагынь ошоо һэмди. Эжынь байгаа, 80-тай хүгшэн эжы, аха эгэшэнь, ой гүрэнэй һайн зон. Намайе һайханаар угтажа абаһан даа. Һанажа ябадагби. Перейдём к следующему стенду. Этот портрет нарисовала его внучка Эржена. В этом доме родился Гунга Гомбоевич Чимитов. Үбгэн абамнай Гомбо гэжэ нэрэтэй, эжымнай Норжимо гэжэ нэрэтэй байгаа. Эгээ ехэ хүбүүниинь, минии эсэгэ, Сэрэн-Пунсаг гэжэ нэрэтэй. Тиигээд хоёрдохи хүбүүниинь Сүлтим гэжэ. Тиигээд басаган гараа, Янжама гэжэ. Одхоншогынь Гунга баабаймнай. Юу баабай гэнэ гээшэб, баабайшни эсэгэшни юм гү гэжэ байгаад, намайе хүбүүд тиихэдэ тэрэ юунүүдынь намайе асаалагша юм. Юу тиихэ юм, манай тэндэ абгаяа баабай гэдэг ха юм бэ гээд. А Мухар-Шэбэр даже эгэшээ баабай гэдэг. А юундэб даа, манай эжын энэ Гунгагаа юун, Гунгагаа баабай гэдэг байгаа. 41 ондо дайнда абаагүйб даа эсэгымнай. Эжымнай гансаараа үлэхэһэн гү гээд, Гунга баабайгаа үзүүлхэ аргагүй, юһэдэшье үзэжэ байхадань Мухар-Шэбэртэ асараа. Тэрэ үедэшни юһэдэшье ай гүрэн образовани ехэтэй байгаа ха юм даа. Тиигээд хонтоордо абаа юм баабайешни. Аха. Тоологшоор. Тиигэжэ байтараа заведующий ОТФ гээд табяа. Тиигээд тэндээ хүдэлөөд лэ, дайн соогуур лэ хүдэлөөл даа. 45 он болотор. Хайрата дүү Гунга, шамда яархала ябадаг һаа, амар мэндын тэмдэг альганай шэнээн саарһан дээрэ бэшэн эльгээжэ, эхин түрүүн баруун гарыешни бажуун байжа амаршалнам ха юм. Би хадаа ямаршье үгы олон нүхэдэй дунда бэе мэндэ ябагдана. Сүлөөтэй арадай дайсан болохо, бүлеэн шуһаар умда хэжэ, хүнэй мяхаар хоол хэжэ ябаһан үлэн үмхи гитлеризмые үй бута сохилсохо, уг изагуураарнь үгы хэлсэхэ иимэл зол намда шадаа. Буу гартаа барижа, эхэ ороноо хамгаалхаһаа ондоо ямар дээдэ зэргын хүндэлгэ байха бэлэй. Би хадаа хүнэй хүүгэдһээ дутангүй, хүнэй хойно оронгүй, алхашье гэдэргээ сухаринагүйб гэжэ. Алхашье гэдэргээ сухаринагүйб гэжэ бата бэхеэр табяад ябанаб гэжэ хэлээ. Магад армида абажа болохо. Мүнөө дээрээ сүлөөлөө гэнэш, тиимэһээ ши хадаа гэрэй эзэн болобо гээшэш. Магад дайнай дүүрэтэр юу болохо юм, амиды гэртээ бусаха юм гү, бү мэдэ. Эжыгээ һайнаар харалсаха, хүндэлхэ ёһотой. Минии бүлэнэрые баһа харалсана бэзэш. Эзэн болобо гээшэб гээд, архи тамхи уугаад, ажабайдалаа харангүй тэнэжэ, тоорижо ябабаш. Һамга 23, 24 наһатайдаа абабал дээрэ бэшэ гү даа гэжэ һананам даа. Минии зүбшөөл тиимэ байна. Энэ тэрэнэй үгэдэ орохо хэрэггүй. Саашань өөрөө мэдэнэ бэзэш даа. Минии захиха юумэн иимэ гэжэ хэлээд. Амаршалагша шинии аха Сэрэн-Пунсаг. Ухаатайгаар бэшэһэн даа. Ном үзэжэ байхадаа ерэдэг байгаа. Тиихэдэнь үхибүүд энэ нютагаймнай хуу гүйлдөөд ерэшэхэ. Тиихэдэнь тэрэ стипендиээр баршагтам гүш, конфет юумэ абаад, тэдэндэшни хубааха. Нэгэ «Голубь мира» гээд значок, одоо нэгэ юумэ модно болоод байгаа даа. Тэрэ үхибүүдтэ хуу нэгэ нэгэ сразу хадхажа байна юм. Абын хүбүүн алдар солотой, нютаг соогоо нүхэр амантай, абынгаа нэрые арюунаар сахидаг. Манай колхозой үхибүүд гэжэ түрүүшынгээ ном гаргаа л даа. Ну, эндэ уже Улаан-Үдэдэ уже хүдэлжэ, Москва ерэһэн хойноо. Классик гэжэ би ойлгоно мэдэдэггүй лэ. Классик гэжэ һанаашьегүйб даа. Шүлэг бэшээл бэшээ. Үдэр бүри иигээд лэ үглөөгүүр бодоходошни нэгэ басня бэшэжэ, шэнхээ хүлеэжэ байха, уншаха гэжэ. Үнэгэн ба тэхэ. Уһа бэдэржэ ябатараа үнэгэн худаг руу унашаба. Уһаниинь гүйхэн байжа, угаа ехээр баярлаба. Тэрэ гүйхэн, үнэгэн тэндэ шэнгэхэ бэлэй. Яажа худагһаа гаралтайб? Ямаршье арга һанагдаба үгы. Тэнгэриин хүхэржэ байгаа тэбхэртэ удааншье болонгүй, тэхын эбэртэй тархи тэнсэлгүй элеэр харагдаба. Оо! Үнэгэн! Эндэ юундэ ороо юмши? Ундалхаа. Хондоо тээ шамда уһан олдоогүй юм гү? Худагай уһан аршаан бшуу. Ходо эндэһээ ундалагшаб. Ехэ туһатай аршаан! гэжэ гэмгүй захидаар үнэгэн идхаба. Тэхэ аршаан амталхаяа тэбдэн худаг соо орошобо. Тэрэ ундаа харяагаад, тэнгэри өөдэ хараба. Үнэгэн, эндэһээ яагаад гарахабибди? Айлтай юм ааб даа. Шиниингээ эбэр дээгүүр дамжаад, өөдэ һүрэн гаруужаб. Би шамайе һабараараа өөдэш татажа гаргуужаб. Түсэблэһэн ёһоороо үнэгэн түргөөр худагһаа гарашаба. Һабараа, үнэгэн! Үнэгэн! Һабараа һарбайгыш даа! Тэрэ гэһээр үнэгэн тэхэдэ харагдабагүй. Ямар нэгэн үйлэ хэрэг ябуулхаһаа урид заатагүй эсэстэнь юун болохо ааб гэжэ эртэнһээ бодомжолхо шухала. Тэрэгүй һаань, жэшээл, баһа тэхэдэл адляар мэхэлүүлжэ магадта. Здравствуйте, меня зовут Чимитова Мадыгма, я ученица 10 класса. Он побывал во многих уголках нашей страны, встречался с колхозниками, молодёжью и детьми. Перейдёмте к следующему стенду. Минии, танина гүт? Минии папа, минии эхинь, минии мама, минии аба, минии хоёрдохи. Пүнсэгэй тоонто. Ну вот, рассказывай теперь ты. Вот. Һайниие хүргэжэл, түрэлхидтөө, һанаан нүхэдүүдтээ гоёор лэ бэшэдэг лэ даа гэжэ би һанадаг. Дууниньшье хуу удхатай, хуу нэгэ шэнжэтэй даа. Тиимэл хүн бүхэн дуулажал, тэдэнэй сэдьхэл соо хуу ябадаг гээшэ даа. Баабайнгаа бэшэһэн дууе баһа дуулаха һананабди. Үүлэгүйхэн тэнгэриин үндэр майхан һайханда, Үнгын голой дангинын илдам гээшэнь гайхалтай. Гоохон хатан дангина гоёшоожо нэрлэнхэй, юрын даруу зангыень юунһээш ехээр сэгнэнхэй. Тэдэрээ өөрынгөө һайханаар дуулдаг, нээрээ. Бэрхэнүүд юм. Гунгаршье баһа дуулахадаа лэ тэдэндэ адли. Хуу бултадаа дуушан байгаа. А баабаймнай, ой, юу һургадаг байгаа намда, дуунуудые. «Из-за острова на стрежень», юун гэжэ байжа. Советская песняшни үнөөхи «Летят перелётные птицы». Ород дуунуудые хуу мэдэхэ ёһотойш гэдэг байгаа. Энэ юм даа, би эдээндэ дуратайб, ши тоже мэдэхэ ёһотойш гээд лэ. Ой, тэрэ дуунуудтаа хүхихэ шарайда. Летят перелётные птицы в осенней дали голубой. Летят они в жаркие страны, а я остаюсь с тобой. А я остаюсь с тобою, родная моя сторона. Не нужен мне берег турецкий, и Африка мне не нужна. Мүнөөнэй дуу би балай һайхашаадаггүйлби даа. Тэрэл тэрэ манай залуугай үеын дуунууд лэ гоё байдаг. Саг сагаараа юм даа. Манайш үедэ Линховоин, Абида Арсалан, Балдаков гэжэ байгаад лэ манай үедэ байгаа гүб даа. Дугаржаб Дашиев гэжэ ямар гоё дуушан байгаа гэжэ бай. Бальжинимаевшни гоёор дуулдаг даа. Шойдагбаева, конечно. Эгээ ехэ дуушан даа, манай басаган, басагад соо. Эгээ ехэ дуушамнай гээшэб даа, эхэнэр дуушан соо. Дуушан нэрэ алдартай дуулим талын хүбүүн лэ, зондоо дуугаа зорюулжа, зоригжуулдаг ажалтай. Шамда биш, шамда биш. Уринаар хоюулаа уулзажа золгоһоор. Би шамда дурлаа һэм, ши намда дурлаа һэм. Тиигээд иигээд юм. Сээжэндээ мүнөөрөө, сэрдэгтээ үедөө, би шамһаа холодоо, ши намһаа холодоош. Алишье аймаг нютагуудаар аялга дууниинь таранхай, жабхалантай, хүндэтэй, жаргалтай хүн ябанхай. Юрэдөө, жэгтэй юм гү даа, юугээршье ядаа бэшэ аад, һаяна гэнтэ юундэшьеб һанаа үнөөн болобол би. Хоёр шэхэ дүлиирмэ хотын шууяанһаа зугадажа, хүдөө нэмжээ нютагаа хүрэжэ ядан ошобоб.